Светлана Александровна. Аха. 83-тай, 84-еэ ошоһон. Тиигээд тогоо нэрэхэдээ, тиигээд гал дээрэ толго табяад, толго дээрээ юугээ табиха надо. Тогоогоо, тогоон соогоо хүрэнгые хээд, дээрэнь юу, түбтөөрөө табяад, түбтөөр дээрээ ещё тогоо табиха. Аха, тэдэнээ хуу тойруулжа шэглэхэ надо, чтоб осонь газаашаа гарахагүйгөөр. Тиигээд гал түлеэд, тиигээд галаа бэшэ, умереннээр, чтоб ехэ бага болгоогүйгөөр. Тиигээд тогоон соо хүрэнгые дүрбэн эхые абаад, тиигээд хүдөө дээрэ соо, гурба дүрбэн дээрэ соо хүрэнгые хэхэ надо. Эхэ хээд, тиигээд хүлдэнь эхые дүүрэхэларынь нэрэжэ, тэрэнээ абаха надо тиигээд. Тиигээд уряан тиигээд хуу нэрэдэг, эжынүүднай хуу тиигээд нэрэдэг байгаа. Бэдишхэ тэрэ энэ соо оролдоод лэ байгаа. Дээрэ, аха, дээрэ. Аха, хүйтэ абаха, постоянно. Охиноо зааха халхаларынь абаха надо. Аха. Ехэ халаахагүйш, ехэ халаагаадаш, арсашни забаан гараха. Тиигээд түргэн түргэн андалдаха надо. Охин. Ну, почти 90 градусов. Тиигээд түрүүн гараашань юу хэлэнэш, амаршалтай хатуу, иигээд спичкэнь соогоод, манай эжы бүри ама хүртэдэггүй байма, эжы. Аха. Иигээд спичкэнь соогоод, юу яаха, дүлэн гараха. Тиигээд болоходонь, иигээд баһа спичкэнь соогоод, дүлэн гарахаяа болихоларынь эжы тиигээд абаад байха һэн. Но слава Богу, хадын. Но, тиижэ уряанай тэрэ тогооной арсаар тэ хормоо хээд, свадьба юумэ ехэ хээд байдаг байгаа һэн даа. Ород магазинай арса абахагүй хуу, тогооной арсаар уряанай. Аха, хуу свадьба юумэ ехэ хээд. Аха, зугаа найр.